Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau paenga ni. ʻIloa ko e paenga ʻo e ʻata pea mo e ongo. Pea tapu pea mo e fānau ʻa houʻeiki. Tapu atu kia Haʻa Tauhi Fonua. Tapu ki he Tangataʻi Faifekau, Kau Lomanu ʻIlou, mo e Haʻa Fakaʻulunga Tonga. Tapu mo e ʻEletā. Pea kole ke u ngāueʻaki atu ʻaki pē tala fakatapu kakato ʻo e lotu, pea mo e fonua, ʻoku toutou ʻafaki atu pea mei he paenga ni. Kae ʻatā mo ko e faingamālie ʻo e ʻaho ko eni, ke u fakaaʻu atu e talitali lelei ʻi hano fakafofongaʻi e Tangataʻi Faifekau, Kau Lomanu ʻIlou, pea mo e ʻEletā ʻEfoti Tangulu. ʻA e talitali lelei kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou anga maheni he fanongoa ʻa ʻetau polokalama ako folofola, ka ko e ako lēsoni faka-Sāpate. Pea mo e Siasi ʻAhofitu Teuteu Atu ki he Hāʻele ʻAngaua ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou fiefia mahe ʻiate au ke u talitali lelei pea mo e Faifekau kae ʻumaʻā e ʻEletā, ke tākiekina e fakahoko pea mo e lēsoni, ko e lēsoni hono hiva ʻo e houa ko eni. Kimuʻa pea ke tau hoko atu ʻi he ʻaho ni, kole pē ke tau kau fakataha ʻi he lotu, fakaafeʻi e ʻEletā ʻEfoti Tangulu ke fakamolemole, taki muʻa kitautolu he lotu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakamālō kiate koe he hoko koe ko e Tamai, hoko koe ko e ʻOtua, hoko koe ko e Fakatupu. ʻOku mau fakamālō foki koeʻuhi ko e Sāpate ʻe taha kuo ke toe foaki kiate kimautolu. Tamai, ʻoku mau lotu kiate koe he houa ko eni, mau kole ho Laumālie ke hifo mai. ʻAmanaki ke mau vahevahe ʻo e lēsoni ʻoku mau talanoa ki ai he houa ko eni. Ko ʻemau lotu pē ho Laumālie ke kau muʻa he ongo faifekau. Pehē foki kiate au ʻi he houa ko eni mo e faingamālie kuo ke ʻomi kiate kimautolu. ʻOmi ha maama, ʻomi ha lea ʻoku mahino kiate kimautolu. Lava ke mau talanoa ʻi he fakakaukau ʻo e lēsoni ʻo e uike ko eni. Lava ko ha ako ia kiate kimautolu, pea pehē kia kinautolu ʻoku fanongo. Faitāpuekina foki e meʻangāue ʻoku hiki ʻaki e akonaki pea mo e talanoa ʻo e houa ko eni. Hoko ia ko ha tāpuaki ʻo e tokotaha ʻoku ne tokangaʻi ki he fakalele e polokalama ko eni, pea pehē foki kia kinautolu ʻoku fanongo. Ke hoko e talanoa pea mo e fakakaukau ʻo e vahevahe ʻo e houa ko eni ko ha tāpuaki kiate kinautolu. Pea pehē foki ʻEiki ʻa e tāpuaki kiate kimautolu, ʻa e lea, pea mo e fakakaukau mahino, ke lava ke mau ngāueʻaki. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō ko e folofola pea mo e tāpuaki, ko e fakaʻinasi kimautolu, ʻo mau kau fakataha ʻi he fakakaukau ʻo e talanoa ko eni. Tokoniʻi ʻaki kimautolu pea mo e toenga e talanoa ʻo e houa ko eni, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ʻEletā, ʻa e tākiekina kuo fai maʻatautolu ki he lotu. Pea ko e tauange ia ʻe hoko e folofola, ka ko e lēsoni hono hiva ko e tāpuaki ki he kau fanongo ʻi he houa ko eni. Kimuʻa ke tau aʻu ki he lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻo e uike ko eni, lēsoni hono hiva. ʻOku ou tui pē ʻe ʻoatu e kiʻi faingamālie nounou pē, ʻe kau mai ʻEletā. Ke ʻomai ange ha kiʻi manatua, mei he ngaahi lēsoni kuo tau ʻosi situʻa ko ē mei ai. Tau kamata pē ʻEfoti, pea hili ko ia pea ange faifekau, ka tau tuku atu. Tau fakamālō atu faifekau ē, tāpuaki ko ena sai ke vahevahe ʻa e talanoa ʻo e lēsoni ʻo e uike ko eni. Pea pehē foki ke tau ʻomai mo ha fakakaukau mei he lēsoni ʻo e uike kuo hili. Lava ke ne tataki mai e fakakaukau. ʻA ia ʻoku maʻu e fakakaukau mei he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi, ʻa e fakakaukau ʻoku pehē ʻe tokonaki ʻe Sihova. Ko e fakakaukau ko eni ʻoku ne ʻomi ʻaki ʻa e pōpoaki. Ko e pōpoaki ʻo e ʻofa. He ko e ʻOtua ko e ʻofa. Ko e fakakaukau ko eni ʻe tokonaki ʻe Sihova, ʻoku ne ʻomi ʻa e pōpoaki ʻo e fakatauʻatāina. Puputuʻu e fakakaukau ʻa e tamai ko eni ʻi he fehuʻi ʻa e foha. Ko e feilaulau ia kuo maau. Ko fē e lami? Ko e tali mālie ʻa e tamai ko eni. ʻOku ne hanga ʻo ʻomi e fakalotolahi kia kitautolu e fakakaukau ko eni. ʻE tokonaki ʻe Sihova. Pea kapau ʻe tokonaki ʻe Sihova ha faʻahinga meʻa, ko e hā koā e meʻa ʻoku tau toe hohaʻa ai ki ai? ʻĒmeni. He ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke feliliuaki ia. Taimi lahi ʻoku tau hohaʻa, ko e ʻuhinga ʻoku tau sio ko e hā e meʻa ke fakahoko ʻaki. Ka ʻoku hanga he konga siʻi ko eni mo e fakamanatu ʻo e lēsoni ko eni ʻoku ne ʻomi ʻa e loto lahi kiate kitautolu. Kapau ʻe tokonaki ʻe Sihova ha meʻa, ʻoua te tau hohaʻa, he ʻoku ʻikai ke feliliuaki ʻa Sihova. ʻA ia ko e kiʻi fakakaukau nounou pē ia ʻoku ʻomai mei he lēsoni kuo hili, ke lava ke fakamanatu mo ne hanga tataki atu au ke hokohoko atu e lēsoni ko eni. Mālō ʻaupito Faifekau. Mālō, Faifekau. Mālō he tānaki ʻoku ʻomi ʻe Faifekau. Ko e kiʻi fakakaukau pē ʻoku ou fie lave ki ai he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi. Pea ʻoku ou tui meimei lave ʻi pē fakakaukau ʻe ko eni talu mei he kamataʻanga mai e lēsoni. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe tuku ai ʻetau tui, pe te tau loto foʻi, te tau fakaholomui ʻi he faʻa tatali ki he ʻOtua, he ʻoku faitotonu maʻu pē ia ki heʻene talaʻofa. Pea ʻoku ʻikai ai ha meʻa ia ʻe faingataʻa kiate ia. Pea ko ʻene taimi ʻoku tonu maʻu pē. Mālō ʻaupito e taki kina e fakakaukau mahuʻinga. Ka tokonaki ʻa Sihova, pea hili ʻetau falala ki ai, ʻoku tonu, ʻoku faitotonu, pea pau, ʻa ʻene tauhi ki he fononga. Mālō. Ko e langa lelei ia ki he makatuʻunga e lēsoni hono hiva. Ko ʻetau ako e lēsoni hono hiva ko hono kaveinga ʻoku tala mai, ko Sēkope ko e fetongi. Pea ʻe hanga he lēsoni ko eni ʻo huluʻi mai fakakaukau ko ia. ʻA ia te mo toki hanga ʻe moua ʻo veteki mai ngaahi fakakaukau ko Sēkope ko e fetongi. ʻOku huluhulu e fakakaukau he lēsoni e uike ni, mei he tohi ʻa Sēnesi 27 mo e veesi 36 ʻoku pehē ni hono lau. Pea pehē ʻe ia, ʻikai kuo totonu ʻa e fakahingoa ia ko Sēkope, he kuo tuʻo ua ʻene muʻaki au. Naʻa ne toʻo ʻo ʻave ʻa e lelei ʻo e taʻokete ʻiate au. Pea ko eni kuo ne toʻo hoku tāpuaki. Pea pehē ʻe ia, kuo ʻikai ha tāpuaki te ke tuku maʻaku. Sai, hanga he foʻi fakakaukau ko eni ʻo ʻomai kiate kitautolu he lēsoni ko eni ke kamata ʻetau talatalanoa ai e ongo akonekina. Ko e tuʻo ua, hono toʻo ʻe Sēkope ʻa e tāpuaki, ʻikai ke ngata pē ʻene toʻo ʻa e lahi, pea ne toe toʻo mo e tāpuaki ʻo ʻĪsoa. Ka ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e ngaahi lēsoni lelei te tau talanoaʻi he uike ni. Pea ko e ʻamanaki ia, ʻe hoko ia ko e fakakoloa, mo e akonekina ki he fakakaukau e hala fononga ko ē, ʻo e moʻui ko eni. Ko e ʻaho ʻuluaki, tau kamata pē mei he Faifekau. Fakahoa mai ange ʻulungaanga ʻo Sēkope, pea mo ʻĪsoa. Ko mālō he ui, pea ʻoku ou tui ko e ʻulungaanga ko ʻĪsoa pea mo e ʻulungaanga ʻo Sēkope ʻoku hā mahino pē ia pea mei heʻetau ako e lēsoni ʻo e uike ni. Te u kamata pē meia ʻĪsoa, ko e ʻuhinga ʻoku ou loto ke fakaʻosi ʻaki ʻa Sēkope, ko e ʻuhinga ko hono ʻulungaanga, ē. Ko ʻĪsoa, ko e tangata naʻe saiʻia pea naʻe manako ke feau ʻa hono loto mo ʻene ngaahi fiemaʻu, tautautefito ki he fiemaʻu lolotonga. Naʻe ʻikai ke fuʻu mahuʻingaʻia fēfē ia he ke tokangaekina e ngaahi meʻa ko ē ʻo e kahaʻu. Naʻa ne sino mālohi pea moʻui taʻeilifia. Hangē ko ʻetau lave ʻiloʻi ko e tangata naʻe manako ki he tuli manu, pea naʻe fili pē ia ki he natula ko ia ʻi heʻene kei valevale. Pea naʻa ne lalata ki he moʻui tauʻatāina. Naʻe ʻikai ke manako ia ki he faʻahinga meʻa ko eni ʻoku ui ko hono fakangatangata ʻo e tauʻatāina. Ko e ʻuhinga foki ko e tangata ke tau fakalea mahino pē, ko e tangata naʻe hangē ha tangata naʻe manako ki he moʻui kaivao, ē? Wildlife. Pea koeʻuhi ko hono faʻahinga natula ko ia naʻe saiʻia pē ia ke tauʻatāina. He ko hono natula ko e tuli manu. Pea tau haʻu ko ē ki he ʻulungaanga ko Sēkope. Ko e tangata Sēkope, te u feinga pē ʻoku lelei taha ke u hanga ʻo fakamatalaʻi mai faka-Tonga ka ʻoku ʻomi ko ē he liliu fakapālangi e foʻi lea faka-Hepelū ko ē ko e tam. Ko e tangata ko hono ʻulungaanga naʻe mild. Ko hono ʻuhinga ko e tangata naʻe angaʻofa, naʻe anga fakamolemole, pea naʻe manako pē ke ne nofo ʻi ʻapi ʻo ne fakalaulauloto. Ke ʻikai ke ngata pē he ngaahi meʻa ʻo e moʻui, ka ʻoku ou tui ʻi he ngaahi meʻa fakalaumālie, fakalaulauloto ko ʻene sio loloto atu, vīsone atu ki he kahaʻu. Pea ko e lea ko eni ʻoku fakamatalaʻi ʻaki ko ē ʻulungaanga ʻo Sēkope. Ko e foʻi lea tatau pē ʻoku ngāueʻaki he Tohi Tapu faka-Hepelū ki he blameless ko ē ʻa Siope. pe ko e haohaoa ko ē ʻa Siope, pea mo e haohaoa ko ē ʻa Noa. Pea ko hono fakamatala mahino taha pē ʻoku ou tui, ʻoku hangē ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo tala mai kiate kitautolu, ko Sēkope ko e tangata naʻe moʻui haohaoa. Neongo ʻoku ʻomi e talanoa ia ʻo e lēsoni ʻo e uike ni, naʻe ʻi ai ʻene kiʻi fehālaaki naʻe fai. Ka ko e kiʻi fehālaaki, ka ko e fuʻu fehālaaki, ē. Pea naʻa ne tokanga ki he ngaahi meʻa mo e ngaahi tāpuaki fakalaumālie, pea naʻa ne tokanga pea manako ki he ngāue tauhi. He naʻe nofo pē ʻi ʻapi, naʻa ne tokangaʻi e fanga sipi ko ē ʻa ʻene tangataʻeiki, pea ko ʻene ngāue naʻe fai, pea manako pē ke nofo ʻi ʻapi. Tangata naʻe fakakaukau, tautautefito ki he meʻa ʻoku kahaʻu, pea tolonga ʻene kātaki, pea faʻa kātaki. Pea ʻoku hā pē ia heʻetau talanoa ko eni he taimi ko ē naʻe ʻalu ai ʻo nofo ko ē ʻia Lēpani, ē, ʻa ʻene moʻui faʻa kātaki. Pea ko hono ʻulungaanga ʻofa, naʻe loloto, pea mālohi. Hā ia ʻi heʻene ngāue taʻu fitu, ʻosi pē taʻu fitu pea toe ʻoange mo e foʻi taʻu fitu kehe ke toe hoko atu e ngāue, ē? Tangata naʻe ʻofa, naʻe loloto ʻene ʻofa, pea vivili. Ko ia pē kiʻi tānaki, Faifekau. Mālō ʻaupito e Faifekau, mahuʻinga ʻa e fakaloloto mai fakakaukau. He ʻoku ne fokotuʻu ʻi he fakakaukau ia pau, he ko e taimi ni ʻoku sio ʻa e kau ako ia mo e kau fanongo ki he fakakaukau ko ē. Ko e hingoa ko Sēkope ʻoku ne huluʻi mai ʻe ia ia e haohaoa. Huluʻi mai e ʻulungaanga maʻa, totonu. Ka ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe Sēkope, naʻe ʻikai ke maʻa ia, naʻe ʻikai ke totonu ia. He taimi ko ē foʻi tuʻunga ko ē te tau talanoa ki ai. Ka ko eni, ʻoku totonu ke hili atu e fakakaukau e fehuʻi ko eni. ʻA ia te u ʻoange e foti. ʻE kiʻi talanoa mai ange e foti ki he fakakaukau ko ē ʻoku pehē, the end justify the means. He ʻoku hono fakatonga ʻoku pehē, ʻoku fakatonuhiaʻi ʻe he ikuʻanga ʻa e ʻuhinga ko ē naʻa te fai ai e meʻa ko ia. The end justify the means. Pea ʻoku hanga ʻe he hono ikuʻanga ʻo fakatonuhiaʻi e ʻuhinga. Kiʻi talanoa mai ia. Fakamālō e fehuʻi Faifekau, pea fakamālō foki kia Faifekau Lomani. ʻA ʻene hanga ʻo kinikini mai e fakakaukau ko ē e fehuʻi ko eni. He ko e fakakaukau foki the end justify the means. ʻOku ʻuhinga ia, ʻoku sai pē ia, ke tau fai pē toe ngaahi fehālaaki. Kapau, ko e ola ko ē e foʻi ngāue ko ē naʻa tau fai he fehālaaki, ʻe maʻu ai ha meʻa ʻoku lelei. Sio ki he fakakaukau. Ko e ngaahi lēsoni mai ko ē kimuʻa, naʻe talanoa ai ʻa e ʻEiki ki he ngaahi palōmesi te ne ʻomi. Feinga leva e kau tangata ē ke nau fai ʻe nautolu ia nautolu, ke faʻao mai e foʻi fakakaukau, ʻoku teʻeki ke aʻu ki he taimi ko ia. Ko Sēkope eni, ʻoku ne fakakaukau tokua ʻe ia ko e foʻi ngāue lelei ia ʻe maʻu ai ke ne fai ʻe ia ngāue hala. Pea ʻoku tau sio ki he fakakaukau, ʻoku ne hanga ʻe ia ia ʻo ʻomi kia kitautolu. Neongo ko e fakakaukau ʻe maʻu ʻe ia ia, ka tau hanga ʻe tautolu ia ʻo toʻo ʻa e ngāue ko ē kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua. He naʻe ʻosi talanoa pē mai pē, ngaahi veesi kimuʻa ʻa e fakakaukau pē mai. Ko e tokotaha lahi, te ne tauhi ʻa e tokotaha siʻi. ʻA ia kuo ʻosi mahino pē ia kuo ʻosi ʻomi e fakakaukau ia ʻe he ʻOtua. Ka kuo ala atu kitautolu ia ʻo fai e foʻi ngāue ke tau fusi ʻe tautolu kimuʻa ʻoku teʻeki ke aʻu ki he taimi. Naʻa mena e lave ki ai e faifekau kimuʻa. Ke tau moʻui fakatatali, mo fakaongoongo ki he taimi ʻa e ʻOtua. He ko e fakakaukau ia ko ē ʻoku tau sio ki ai. Tau pehē tokua ʻe tautolu ia ko e kovi ʻoku lelei pē ia. Pea te tau sio ki he anga talanoa, te tau toki talanoa ki ai ʻamui. He ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo ʻomi e ngaahi meʻa lahi. Naʻa tau sio ai e ngaahi fakakaukau ʻoku ne hanga ʻo ʻomi ai e palopalema ki he fāmili, ʻi heʻetau founga ko ē ʻa tautolu fakaetangata. ʻA ia ko ʻetau sio ki he talanoa ko eni ʻa e founga faifekau. Mālie ʻetau ngaahi fakakaukau, he ko e anga pē ia ʻetau moʻui fakaetangata. Naʻa tau talanoa kimuʻa ko e ʻOtua ia ʻoku ʻikai ke feliliuaki pea ʻoku taimi pē ʻOtua ia ki he taimi ʻoku ne ʻomai. Ka ko ʻetau sio ki he tuʻunga ko eni ʻoku tau ʻi ai e fakakaukau, tau lau tokua ʻe tautolu e kovi ʻoku lelei ia. Ke tau maʻu ai e monū. Palopalema foki, ko ʻetau sio ki he kahaʻu. Pea mo ʻetau sio ki he fakakaukau ʻo e tāpuaki ʻe ʻomai ʻe he ʻOtua pea tau feinga toki fai mo maʻu ki he taimi. Kaihaʻasi ʻe tautolu e ngaahi meʻa ko ia. Tau sio ki he ngaahi founga hala ʻo e moʻui, ʻoku tau fakakaukau ʻe lelei ki he ʻOtua, ka ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi kia kitautolu ʻa e fakakaukau ko eni ke tau ako mei ai. Te tau toki talanoa ki ai ʻamui. Ko ia pē, Faifekau. ʻAkapi pele tā. Ko e hoko ko e lēsoni ki he konga hoko ke tau talanoa leva fakakaukau ko e tuʻunga ko Sēkope. Pe ko e sitepu ko Sēkope. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku mahuʻinga ke tau tokanga pē ʻo fakamanatua maʻu pē ki he kau fanongo. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga e ola lelei ʻa e ikuʻanga ke tātuʻusi holo ai ʻeta founga ki tau ai loto. He te fakahoko fatongia. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia. Kapau ko e ikuʻanga kuo palōmesi ʻe he ʻOtua ko e tāpuaki ʻe maʻu ʻe Sēkope, ʻi ai pē founga ʻa e ʻOtua te ne ʻoange kia Sēkope, ʻoku ʻikai ko e kaihaʻasi. ʻOku ʻikai ko e lohiakiʻi. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻa e hā ʻo e ikuʻanga ʻoku hā fakaʻofoʻofa ke te fai tuʻutuʻuni kita ia ke fetongi ʻaki e palani ʻa e ʻOtua. ʻOku hala ia. Mālie ʻaupito e fakakaukau mo tānaki mai e faifekau mo e tā. Lomani fakamolemole. Talanoa mai ange ki he taimi ʻoku poupou ai ʻa e mātuʻa ki he faihala ʻa e fānau, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei. ʻOku ou tui ko e tau lava ʻiloʻi lelei pē kau haʻa Kalisitiane. Pea hangē kau ngali tonu mahalo ke fakalea e fehuʻi ʻo pehē ni. ʻOku ko e talangofua ʻa e fānau ki he faleʻi hala ʻa e mātuʻa. Pea hā ko ia ʻi he Sēnesi vahe 27 pea mo e veesi 8, ʻoku mālie ai. Ko ia ai, ʻe hoku foha. ʻOku ou tui ko e lea ko eni ʻa e faʻē naʻe tō ʻi he tone ʻoku fiemaʻu ke ongo, ke ne hanga ʻo move ʻa e tokotaha ko ē ʻa hono foha ke talangofua. Ko ia ai ʻe hoku foha, pe ko ʻeku tama. Talangofua ki hoku leʻo ʻo hangē ko ʻeku fekau kia koe. Pea ʻoku hā sino mei he talanoa ni, ʻa e ʻofa filifilimānako ʻi he vahaʻa ʻo e mātuʻa pea mo e fānau. Ko hono ola leva, ko e ʻikai ke potupotu tatau pe palanisi ʻa e ʻofa. Pea ʻi he tuʻunga pehē, ʻe hoko leva ʻa e tāufehiʻa ʻi loto ʻi he fāmili. Pea hanga leva ʻe he tāufehiʻa ko ia, ʻo fanauʻi mai ʻa e palopalema ia, ʻe toe lahi ange ia. Pea lahi ange fau. ʻOku hā foki he tohi ko ia, ʻa e veesi 41 pehē ko ē ʻe ʻĪsoa heʻene loto mamahi ko ē he meʻa ko ē naʻe hoko pehē ʻe ʻĪsoa. ʻOku ou fehiʻa kia Sēkope. ʻOku ou fakaʻamu ke u fakapoongi ʻa Sēkope. Sio ki he palopalema ko ē, ʻo fehālaaki e faleʻi hala ko ē, ʻoku fai ʻe he mātuʻa ki he fānau. Pea ʻoku ou tui ko e faleʻi ko ē naʻe fai, ʻoku ne hanga fakaʻata mai kiate kitautolu ʻa e fakakaukau ko eni, ko e intentional sin, ko e fai ʻiloʻilo pau ʻa e angahala. Pea ʻoku hā mei he talanoa ko eni foki, ʻa e taʻefiemālie ʻa Sēkope ki he faleʻi naʻe fai. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga taʻefiemālie ʻa Sēkope, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ne fiemaʻu e tāpuaki. ʻIkai, ʻoku ou tui au naʻe fiemaʻu ʻe Sēkope e tāpuaki. Naʻe taʻefiemālie ʻa Sēkope he naʻe manavahē ia naʻa faifai ange kuo ʻilo. Hangē ko e fakakaukau naʻe lave ki ai e ʻeletā ʻanenai ē. Ne tokanga ange heʻene manavahē naʻa ʻilo ʻene fai angahala. Ka ʻikai ke tokanga ia ki he mahuʻinga ko ē ʻo e moʻui talangofua pe ko e moʻui faitotonu. Pea ne tali leva e faleʻi ʻa ʻene faʻē. Ka ʻoku hoko ia ko e palopalema. Ko hotau natula angahala, ʻoku lahi ange ʻetau tokanga ki he ola ʻo e angahala. ʻEtau manavahē ko ē ki he nunuʻa, heʻetau mahuʻingaʻia, he talangofua ko ē ki he fekau ko ē ʻomai ko ē ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Pea ko hono fakalea ʻe taha, naʻe hanga ʻe he ʻeletā ʻo fakamatalaʻi mai ʻanenai. ʻOku tau fakakaukau ʻoku sai ange, sai pē angahala ia, kapau ʻe ʻikai ai hano nunuʻa kovi. Sai pē angahala ia kapau ʻe ʻikai hano nunuʻa. Hangē ko e faʻa lau ko ē, kau tama ko ē ʻoku lele maumau lao ko ē he hala, he speed, ē? Over ko ē speed limit. ʻOku sai pē ia kapau heʻikai maʻu. Ē? ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, ko e fai ʻiloʻilo pau ia ʻo e angahala pe ko e kovi. ʻOku ʻikai leva ke fai ʻa e talangofua makatuʻunga ʻi he ʻofa, ka ʻoku fai ia ʻi he manavahē. Ko e fakalea tatau pē naʻe fai ʻe he faʻē ʻe Lepeka kia Sēkope ʻi he veesi 13 vahe 27. ʻA ʻeku tama, ke ʻiate au pē ho malaʻia, talangofua pē ki hoku leʻo, pea ke ʻalu ʻo ʻomi kiate au. Sio ke hanga ʻe he faʻē ʻo lēsoni ʻoku tau ako ki ai, ʻoku mātuʻaki totonu pē ke tau fakafanongo pē, mātuʻaki totonu pē ke tau falala moʻoni ki he ʻOtua, fakaongoongo ki hono taimi. Neongo ko e fakakaukau ʻoku ne ʻomi kia kitautolu he ko e ʻi he ongo foʻi talanoa ko eni, ka ʻoku ne hanga ʻo akoʻi kitautolu e moʻui faʻa kātaki, moʻui fakaongoongo, ʻi he anga e ongo foʻi talanoa ko eni. ʻA ia ʻoku tau sio leva ki ai, ʻi he fakahoa e ongo talanoa, ʻi he fakakaukau ʻoku ne ʻomai, ʻa e houngaʻia ko ē ʻa Mōsese, ʻi he talaʻofa ʻa e ʻOtua pea mo ʻene foaki ko ē naʻe fai ki ai, tamai naʻa ne hanga, fakapapau ki he ʻOtua te ne foaki ange ʻa e vahe hongofulu e meʻa kotoa pē naʻa ne ʻomi kiate ia. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ko e ngaahi tāpuaki ko ē naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua, ka ko e houngaʻia ʻi he ngāue ʻa e ʻOtua kuo fai mo ia, ʻi heʻene ʻilo pau, neongo ʻene faingataʻaʻia, neongo ʻene ʻiloʻi ko e hola holo, ko ʻene ngaahi ngāue naʻe fai ʻoku hala, ka ʻoku ne ʻiloʻi kei tuli mui mai pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻiate ia. ʻA ia ko e tau meʻa ke tau ako ki ai, kapau ko e palōmesi ʻa e ʻOtua ha meʻa ke ʻomi ki ha taha, heʻikai pē ke toe liliu ʻa e ʻOtua ia, kuo pau pē ke ne foaki ia kiate kitautolu, kiate ia. Mahalo ko e kiʻi konga pē ia ʻi he fakakaukau e konga ni ko ʻeni tautolu meʻa. ʻAlo, ko e kiʻi fakamanatu pē ke kiʻi fakatonutonu pē fakakaukau, ko e talanoa kia Sēkope ko ē ko Mōsese. Naʻa ku fanongo mai, kau fanongo, ē, ko e talanoa ni ke holo ko e ngāue hala pē ʻa e toʻo ko ē hingoa ʻa Mōsese ka ko Sēkope fai ki ai ʻa e talanoa ko ē ʻo e ʻaho ni. Sai, pea ko e aʻu ko ē, ko e fakakaukau ko ē, tau ako ko ē lēsoni ko ē ʻi he hiki mai, toe aʻu eni ke toe mamafa ange, faingataʻa ange. Koeʻuhi pē, ko e hala ko ē ʻa e fai tuʻutuʻuni ko ē naʻa te tali. ʻO eni ki he taimi ni, ko e toe kākaaʻi pē fuʻu kākaaʻi. Kākaaʻi ʻe Sēkope ʻa ʻAisake ke ne maʻu e tāpuaki ʻo ʻĪsoa. Aʻu mai ki he foʻi tuʻunga ko eni, naʻe hola. Aʻu mai ki he taimi ni, ko e toe kākaaʻi pē fuʻu kākaaʻi. Kiʻi talanoa mai ange faifekau ki he fetakai ʻa Sēkope mo Lēpani, ʻo aʻu mai, pea mo e lēsoni te tau ako ko ē ki ai. Mālō ʻaupito. Kiʻi unmute mai pē faifekau kātaki. Mālō. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻa ke lave ki ai, ko e tangata kākā eni, kuo aʻu ki he tuʻunga, kuo ne hanga fakafehuʻia hono kākaaʻi ʻa e. Naʻa ne ʻilo lelei pē ʻe ia ia ʻa e kovi e kākā. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ia naʻa ne hanga fakafehuʻia hono kākaaʻi ʻa e Lēpani. Ko e ʻuhinga ko ʻene ʻilo, ʻoku ʻikai ke totonu ʻa e meʻa ko e kākā, ē? Ka naʻe taʻefaitotonu ʻaupito ʻa Lēpani ʻi heʻetau ako ko eni, talanoa ko eni, ʻi heʻene tauhi vā ko ē pea mo Sēkope. He ʻoku talamai ʻe he talanoa naʻe tuʻo 10, liunga 10 ʻene hanga ʻo toutou liliu ʻa e vahe ko ē ʻa Sēkope, ē? Pea ko e ʻuhinga ko e taʻefaitotonu ko ē ʻa Lēpani, ʻoku ou tui ne toe hangē ne toe kiʻi tokanga ange ʻa Sēkope ʻa ʻene falala ʻOtua. ʻIkai ke ʻomi fakapapauʻi he talanoa, ka ko e talanoa ko eni ʻoku ne ʻomi naʻe fai pē fetuʻutaki ʻa Sēkope pea mo e ʻOtua. Pea ʻoku hā mahino mai ʻe he vahe 30 pea mo e veesi hono 27, ʻi he tauhi vā ko ena ʻa Lēpani neongo ʻene taʻefaitotonu kia Sēkope, naʻe faitotonu pē ʻa Sēkope kia Lēpani. ʻOku ou tui kuo ako ʻe Sēkope he taimi ni ʻa e meʻa lahi, ē? ʻEne ʻiloʻi ʻa e kovi ʻo e kākā, pea kuo hanga ʻene kākā ʻo tuli ia ke ne hola pea mei ʻapi. Pea aʻu eni ki ha tuʻunga kuo ne ʻilo kovi kākā, pea hangē ko e ʻuhinga ko ē hono hingoa, naʻa ne foki leva ki he ʻuhinga ko ē hono hingoa. Pea ne feinga ke ne tulitulifua ki he moʻoni ko ē hono hingoa. Pea hoko leva ʻa Sēkope ko e tāpuaki kia Lēpani. Hā e vahe 30 pea mo e veesi 27. Kuo tāpuekina au ʻe Sihova koeʻuhi ko koe. Ko e lea ena ʻa Lēpani kia Sēkope. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ke hoko ʻetau moʻui neongo pe ʻoku fēfē ʻa e faihala pea mo e taʻefaitotonu mai ʻa ha niʻihi kiate kitautolu. ʻOku kei totonu ke tau hangē pē ko ha Sēkope, ke tau hoko ko e tāpuaki ki he kakai ko ia. Pea ʻoku pehē foki ʻe Sēkope, ʻi he vahe tatau pē pea ʻe Sēkope. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai tāpuekina koe Lēpani, ʻi ha faʻahinga mafi hunga pē, pe ko ha faʻahinga tafoki pē. Ē? Sio ko e aʻu ia ʻa e tuʻunga ko ē ʻo e tāpuaki ki he tumutumu. Ko ʻete tafoki pē ki hē ʻa Sēkope, tāpuaki ʻa Lēpani. Ko ʻene mafuli pē ʻa Sēkope ke tafoki ko ē, tāpuaki ʻa Lēpani. Sio ko e hoko ia ko ē ʻa e tāpuaki ʻi he moʻui faitotonu koeʻuhi kuo liu kava e moʻui ʻa Sēkope he taimi ni. Neongo pē naʻe kei ʻi ai pē ngaahi fehālaaki he hokohoko mai ʻa e hala fononga. Ka naʻe ʻi ai ʻa e totonu ia ʻa Sēkope ke ne fakafetau ki heʻene tamai he fono, pe ke ne fakafepakiʻi. Ka koeʻuhi kuo tuʻo lahi hono kākaaʻi ʻa Lēpani, pea kuo ne ako ʻa e mahuʻinga ʻo e faitotonu, naʻe kei faitotonu pē ʻa Sēkope. Pea kuo ne hanga leva ʻo fakaʻoatu mai e fakakaukau naʻa ke hanga ʻosi laveʻi mai ʻanenai, ʻoku lave ki ai ʻa e ʻaposetolo ko ē ko Paula, ē. ʻA e mahuʻinga ke tau fakaʻapaʻapa ki heʻetau mātuʻa. Ka ʻi he taimi ni, ko Lēpani, ko e tamai he fono ia ʻa Sēkope. ʻOku ou tui ʻoku lahi e palopalema he ngaahi ʻaho ni heʻetau nofo fakafāmili, koeʻuhi ko e hū mai ko ē ʻa e in-laws, ē, pe ko e tamai, pe ko e faʻē, pe ko e tokoua, pe ko e tuofefine, pe ko e uncle, auntie ʻi he fono. Ē? Ka ʻoku talamai heni, neongo e hulu mo lahi e taʻefaitotonu e tamai he fono ʻa Lēpani kia Sēkope, naʻe kei faitotonu pē ʻa Sēkope. Pea ʻi heʻene faitotonu, hoko ko e tāpuaki kia Lēpani pea mo hono fāmili, toe hoko pē ko e tāpuaki kia Sēkope. Mālie ʻaupito faifekau e fakakaukau hono ʻomai ʻo e konga ʻuluaki ko ia. Ko e aʻu moʻoni ʻene moʻui, kuo ne ongoʻi ʻa e meʻa ko ē ʻoku ongoʻi ko ē ʻe ʻĪsoa. ʻOi. Vevela, ē? ʻA ia ko e faʻahinga fakamanatu tonu, fakamanatu kia tautolu. Ka kuo ne tonu ke ne hanga ʻo ʻomai fakakaukau ko eni, ʻe Foti, ke kiʻi lave mai ki ai. Fēfē taimi ko ē ʻoku kākaaʻi ai kita mo e faʻahinga kona ko ē ʻoku te ʻinumia ko ia? Fēfē ʻete fakafeangai? ʻA ia ko e meʻa ni ʻoku pesinolo, ʻe kiʻi talanoa mai ange, ʻe totonu ke fēfē ʻete fakafeangai? Mālō. Mālō, fakamālō foki ko e ngaahi konga lahi e konga ko eni ko ē naʻe talanoa mai ki ai ʻa Faifekau Lomani. ʻA ia ko e, tau sio ki he fakakaukau ko eni ʻoku ʻomi ia he tohi ko ē ʻa Sēnesi vahe 27. ʻOku tau talanoa ai ki he lava ko ē ke mahinoʻi ʻe Sēkope ʻa e fakakaukau ʻi heʻene toki ʻiloʻi kuo ne aʻusia ko ia ko e tokotaha mamahi ʻi hono kākaaʻi. Ne ʻiloʻi leva ʻene ngaahi meʻa ko ē naʻa ne fai. He ʻoku toʻo mai e fakakaukau ko ē he tohi ko ē ʻa ʻEkisoto vahe 21 veesi 24, ʻoku ne fakahoa mai pea veka Sēnesi vahe 9 veesi 6. ʻOku talanoa ai ki he fakakaukau ko eni, mata ki he mata, nifo ki he nifo, pe ko e nima ki he nima. Ko ha faʻahinga naʻe fakatau ke tataki ʻaki hano fakamāuʻi ha taha. Pea ʻoku lave mai leva e fakakaukau ia ko ia ʻi he tohi ko ia ʻa Sēnesi. ʻA e talanoa ko ē ki he, ke tau sio ki ai he tohi ko ē ʻa Sēnesi vahe 9 pea mo e veesi 6. ʻOku ne talamai kia kitautolu ʻa e fakakaukau ko ē, ko ia ʻoku lilingi ʻa e toto ʻo e tangata, ʻe lilingi hono toto ʻe he tangata. He naʻe ngaohi ʻa e tangata ʻi he tatau ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko ʻetau sio ki he fakakaukau, ʻa ʻetau ongoʻi ko ē taimi ko ē ʻoku tau fai mai e kovi kia kita. He kapau ko kitautolu kuo ngaohi he ʻīmisi ʻa e ʻOtua, tā ko e tokotaha ko ē ʻoku tau fai ki ai e meʻakai, ʻoku tau fai ia ki he ʻīmisi ʻo e ʻOtua, ʻoku tau tatau pē mo e tokotaha ko ia. ʻA ia ʻoku totonu ke tau hanga heni ʻo mahuʻinga, kapau te tau hanga ʻilo e foʻi fakakaukau ko eni, te tau lava leva ʻo kātakiʻi ʻa e taimi ko ē ʻoku fai mai e kovi kia kita. He ʻoku tau ʻiloʻi ko kitautolu ko e ʻīmisi ʻa e ʻOtua. Pea kapau he ʻikai ke tau lava ʻo ʻiloʻi ko e tokotaha ko ē ʻoku ne fai mai ʻa e fakakaukau ko eni kia kita, hangē ko e meʻa ko ē naʻa tau ʻosi talanoa ki ai, ʻa e faifekau, ʻa e feinga ko ē ke ongoʻi ʻa e fakaʻulungaanga fakaʻapaʻapa ʻa Sēkope kia Lēpani. Pea mo ʻetau feinga ko ē ke tau hanga ʻo feingaʻi ke tau ʻilo e fakakaukau ko eni, ko ʻetau hanga ʻo tuku hifo kitautolu ke tau ʻilo ko e ʻOtua. Hangē ko e meʻa naʻe lave mai ki ai e ngaahi fakakaukau kimuʻa. Neongo ʻetau fai kovi holo mo ʻetau ngaahi meʻa ko eni, pe ko ʻetau hanga ʻo fai e ngaahi fakakaukau ko eni, hangē ko e fakakaukau ko eni talanoa ʻa Sēkope, ka ʻoku ne hanga ʻo akoʻi kitautolu e fakakaukau, tā ko ʻetau ʻiloʻi fakapapau ko kitautolu naʻe ngaohi kitautolu he ʻīmisi ʻa e ʻOtua. Pea ko e taimi ko ē te tau malava ai ko ē ke kātakiʻi ʻa e hoko mai ko ē e ngaahi faingataʻa kia kitautolu. Hangē pē ko e meʻa naʻe lave ki ai e talanoa, pea te tau toki talanoa ki ai ʻanai, ʻetau sio ki he vā ʻo Lēpani, meʻa ko ē naʻe hoko, ko ia naʻa ne fakahoko. Pea ko eni kuo aʻu ʻo sio ki ai ʻo fehangahangai mo ia, pea ʻoku totonu pē ke ne hanga ʻo lavaʻi, ne hanga ʻo ikunaʻi. He ko e meʻa naʻa ne fai, pea ʻoku totonu pē ke ne ongoʻi, pea ʻoku totonu ke ne ʻilo, ka kuo fai mai leva ha taha e meʻa ko ia, pea ʻoku totonu ke te hanga ʻo mahinoʻi ko kitautolu ko e ʻīmisi pē ʻo e ʻOtua. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ʻeku sio ki ai he konga ko eni, Faifekau. ʻE Faifekau Moeletā, ʻoku ne fokotuʻu e fakakaukau ko eni, ē. Pea ko e fakakaukau ia ko ē ki he Kalisitiane, ʻa e kātaki fakamaileua. ʻOku ʻi ai e talanoa ʻi he Kosipeli ē, ke ka sipiʻi ho kouʻahe ko ē, ʻange ho kouʻahe ko ē. Ka fekau ke ʻalu he maile ʻe taha, ʻalu he maile ʻe ua. Ka ʻoku huluʻi mai he lēsoni e fakakaukau ko ia. Ko e faʻahinga ʻinumia eni ʻo e kona pea mo e mamahi, ʻoku totonu ke tukulotoʻi he tokotaha ko ē naʻe fai kovi ʻa e faʻahinga mamahi mo e aʻusia ko ia. Ka naʻa ke hanga ʻo huluʻi mai e fakakaukau ē, ʻe Faifekau Moeletā. Naʻe lahi ange ʻa e fakaʻapaʻapa ʻa Sēkope, ʻikai ki he ʻOtua pē, ka ki heʻene tamai he fono. Pea ko e monūʻia ʻoku hoko atu ki ai e lēsoni he taimi. Mou sio ki he lava ko ē he kātaki ʻo ʻomai e monūʻia. Ko e konga e lēsoni he taimi ni ko e tāpuaki ki he fāmili. Kiʻi talanoa mai muʻa e Faifekau ki he ʻaunofo, pea ko e hā e lēsoni te tau ako ia. Mālō, ko Sēkope, ē, hangē pē ko hono hingoa hono ʻuhinga. Tangata ʻofa, tangata faʻa kātaki. Nofo ʻi he fāmili, hūfanga he fakatapu, ʻi ai ʻa e uaifi ʻe ua. pea ko fai ʻa e fānau, pea ko u tui, ko e kiate au, ko e fāmili ʻo Sēkope ʻoku lava pē ke u pehē, naʻe meimei kakato ʻi loto ʻi hono fāmili ʻa e palopalema kotoa pē ʻo e anga e nofo fakafāmili. He naʻe neongo naʻe ʻi ai ʻa e ʻofa, ka naʻe ʻi ai pē mo e taufehiʻa. Naʻe ʻi ai e meheka, naʻe ʻi ai e fesiosiofaki mo hikisia, ʻi ai e feʻauʻauhi pea mo e taʻefakamolemole. Ka neongo ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻe tolu ʻoku ou loto ke u afe au ki ai mei he konga ko eni ʻo e lēsoni. Taimi ko ē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai tāpuakiʻi ʻa Sēkope, ʻikai ke ngata pē he koloa, ka naʻe fanga monumanu, ka naʻa ne hanga leva kamata ke ne hanga tāpuakiʻi ia ʻo ʻomi ʻa e tofiʻa ko e fānau. Pea ʻoku hanga ʻe he tofiʻa ko ē ko e fānau, ʻa e ʻuluaki fānau ʻe tolu ko ē ʻa Sēkope, ʻo ʻomi ʻa e fakakaukau ko eni ʻi he hingoa Lūpeni. Pea ʻikai ke u toe lava, ko e ʻuhinga ko ʻetau taimi, ʻo toe fakamatala e anga ʻuhinga faka-Hepelū, pea mo e ngaahi ʻuhinga ko ia. Ka ko e ʻuhinga Lūpeni, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻuhinga ʻa e foʻi lea ko eni ko e sio, pe ko e vakai. Pea ko e hingoa ko Simione, ʻoku ʻi ai ʻa e lea veape ko e fanongo, pe ko e fanongo mai. Pea ko e hingoa ko Siuta, ʻoku ne hanga ʻo ʻomi e fakakaukau ko e fakahikihikiʻi, pe ko e praise. Pea hanga ʻe he fakakaukau ko eni ʻe tolu ko eni ʻo ʻomi ʻa e meʻa mahuʻinga ʻoku ou loto ke tau afe ki ai. Neongo ʻa e fehangahangai ʻa e fāmili ʻo Sēkope mo e ngaahi pole ʻo e moʻui, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fāmili ʻe haohaoa. Ka taimi pē naʻe ala mai e ʻOtua ʻo fai tāpuekina ʻa Sēkope pea mo hono fāmili, ʻomi ʻa e tofiʻa. Pea hanga leva ʻe he ʻuluaki fānau ʻe tolu ko ē ʻa Sēkope ʻo fakaʻata mai e fakakaukau ko eni. Ko e ʻOtua, ʻoku ne vakai mai. Pea ko e Tokaimaʻananga ia. ʻOku ʻikai puli ha meʻa ia. Hanga leva ʻe he hingoa Simione ʻo ʻomi e fakakaukau. ʻOku fanongo mai e ʻOtua ki he tangi ko ē ʻoku ʻikai ke ongo mei he ngutu ka ʻoku ʻi loto. Tangi ko ē ʻa loto, ʻoku ʻikai ke lava ha taha ia ʻo fanongo ki ai. Sihova tokotaha pē ʻoku lava fanongo ki ai. ʻOku ʻikai ngata pē he vakai mai e ʻOtua, ka ʻoku ne fanongo mai. Ko e taimi ko ē fanongo mai e ʻOtua ki he tangi ko ē ʻa Sēkope. Ko e ʻuhinga ko e kākā ko eni kuo fai kiate ia ʻe heʻene tamai ʻi he fono. Hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fai tāpuekina ʻa Sēkope. Pea neongo kotoa e ngaahi fehālaaki kuo hoko ʻi loto he fāmili mo e ngaahi palopalema ko ia. Ka hangē ko e lave ʻa e heletā taki ʻanenai. Naʻe kei fanongo mai pē ʻa e ʻOtua kia Sēkope. He ko ʻene fili ia. Pea koeʻuhi ko e hanga ko ē ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi ko ē ʻa Sēkope. Pea ongo mai leva e hingoa Siuta ʻi he taimi ko eni. ʻOmi leva e loto vēkeveke ke fai ʻa e fakahikihiki, pea mo e fakamālō, ke langilangiʻia pē ʻa Sihova. Koeʻuhi he ko e ʻOtua ia, ʻoku ne Tokaimaʻananga, neongo pe ʻoku fēfē ʻa e ngaahi pole fonongaʻanga ʻo e moʻui ʻoku tau fononga mai. ʻOku ne vakai pea ʻoku ne ʻiloʻilo pau hotau faingataʻaʻia. ʻOku ne fanongo mai pea ʻoku ne ongoʻi ʻa e tangi hotau loto. Pea ko ʻene kelesi pē, ʻoku ne mateuteu ke tokoni ʻi he momeniti ʻoku tau ui ai kiate ia, koeʻuhi ke tau hanga ʻo hākeakiʻi ia, mo fakalangilangiʻi hono huafa ʻi he ngaahi lelei ko ē ʻoku ne hanga ʻo ʻomi kiate kitautolu. Mahino ʻaupito, ʻaupito ʻe Faifekau ʻa e fakatalanoa, hono tākiekina e konga ʻetau lēsoni. Pea ʻoku ne tonu pē ke ne toe hanga fakamanatu mai ʻe Foti ē, neongo ʻetau tōnounou, ʻoku kei malava pē ʻOtua ke hiki kitautolu mei he tuʻunga ko ia ki he tuʻunga ʻoku ne palani ki ai. Talanoa mai ki he fakakaukau ko ia. Talanoa mai ki he fakakaukau ʻe malava ʻe ʻOtua, neongo pē ʻetau tōnounou. Mālō Foti. Mālō e fakakaukau ko e tama he ko e talanoa mai ki he fakakaukau, fakakaukau ko eni, ʻoku malava ʻe ʻOtua ke ne foaki mai pē. Pea malava pē ʻe Sihova ke ne fakakakato ʻene palani, neongo ʻetau tōnounou. Tau sio ki he fakakaukau ko eni kia Lia pea mo Lesieli. Ko e fakakaukau ʻa Lia ia heʻikai ke toe maʻu haʻane fānau. Ka ko ʻetau sio ko ē ki he palani ʻa e ʻOtua. Taimi pē ko ē naʻe ʻikai ke toe fānau ai ko ē ʻa Lia, hanga leva ʻe he ʻOtua ia ʻo fakaava e manava ʻo Lesieli. Pea ko e meʻa naʻe lave mai ki ai ʻe Faifekau ʻanenai e ngaahi hingoa ʻo e fānau ko ē naʻe ʻomai. Ka kuo hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakakoloa ʻa Lesieli ʻaki ʻa Siosefa, ko e fakakaukau ke fakaʻilongaʻi kuo toʻo ʻo ʻave ʻe he ʻOtua hoku manukiaʻanga. ʻA ia ko ʻetau sio ki he fakakaukau ko eni, ʻoku malava pē ʻOtua ia ke ne hanga fakakakato ʻene ngaahi palani, ʻo kapau te tau faʻa tatali. Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau loto siʻi. Pea taimi ʻe niʻihi ʻoku tau veiveiua. Heʻikai ke tau maʻu e ngaahi tāpuaki kuo palōmesi mai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Pea kapau pē mahalo te tau fakafanongo, pea kapau pē mahalo te tau nofo pē ki he ʻEiki, he ʻoku ʻi ai pē taimi ʻa e ʻEiki ki he meʻa kotoa pē. Pea hangē pē ko ʻetau lēsoni ko ē ʻoku tau talanoa mai ki ai, ʻoku tau sio ki ai, tau sio ki he fakakaukau. Tau feinga kitautolu ke tau hanga ʻo kaihaʻasi mai ʻa e tāpuaki mei he taimi ko ē ʻoku toki hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi kiate kitautolu. Tau sio heni ki he fakakaukau ko eni ʻoku tau sio ki ai. Siosefa, ne sio ki he ongo fefine ko eni pe ko hono ongo uaifi. ʻIkai ke ne ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe fai. Aʻu ē ki hono kaunanga pea kuo ne takai holo mo e fakakaukau, ko fē heni ʻa kinautolu ʻe fai ai e foaki ʻa e tāpuaki ko eni pea mo e palani kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai. Ka kuo toki haʻu pē ʻOtua ʻo fakahoko ʻene palani ʻi he taimi totonu pē ʻa e ʻOtua. Pea mo e taimi ʻoku ne hanga feinga ke foaki ai. Neongo ʻetau tōnounou, neongo ʻetau ngaahi faingataʻaʻia. Pea neongo ʻetau hohaʻa, pea kapau te tau falala tonu ki he ʻOtua ʻo fakatatali ki ai, te ne toki fakahoko pē ʻene taimi ʻana. ʻA ia ko ʻetau pehē ko ē ko tautolu ko e ʻOtua. Ko e ʻOtua pē ʻe taha te ne toki fakahoko ʻene palani ʻo fakatatau mo e taimi, mo e houa ʻoku ne fakakaukau ke ne ʻomai kiate kitautolu. Mahalo ko ia pē ʻa e ngaahi fekau, ʻEiki. Fakakaukau. Ko e aʻu eni ʻa Sēkope ki he tuʻunga kuo ne sio ki he mohu, ne sio ki he tāpuaki. Pea kuo ne maʻu e loto toʻa feʻunga. ʻA ia ʻoku tau sio he taimi ni, kuo ne pau pē kuo ʻosi tukuange moʻoni ʻa ʻene moʻui ki he ʻEiki. ʻAmanaki eni ia ke mavahe ia, ke foki ia ki ʻapi. Ka kau ʻomana. ʻI he talanoa mai ange kia Sēkope, pea mo e fakakaukau ke foki ki ʻapi. Pea mo e lēsoni ke tau ako ai. Mālō. Te ke miuti mai pē fekau kātaki. Ko e moʻui fakakātaki ko ia ʻa Sēkope, ʻa ia ko e konga pē ia ʻa e ʻuhinga ko hono hingoa. Naʻe ohi ai ʻene moʻui ke ne ʻiloʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e faʻa fakalongolongo, mahuʻinga ʻo e faʻa fakaongoongo, pea mo e moʻui faʻa tatali. Ko e taimi pē naʻe mavahe ko ē ʻa Sēkope, ko ʻene hola pē ia meia ʻĪsoa ko hono taʻokete, hola mei ʻapi. Naʻa ne hoko ko e ʻauhē, naʻa ne hoko ko e hopoate, pea naʻa ne nofo hili ʻi ha fonua muli, pea ko e moʻui tailiili, pea mo e moʻui manavahē, naʻe feʻao maʻu pē ia pea mo ia. Ka ʻene moʻui faʻa tatali mo e faʻa fakaongoongo, naʻa ne ako ai ke ne fakaongoongo mo fakafanongo ki he ʻOtua. Pea kuo aʻu eni e taimi e fononga ʻa Sēkope, kuo fanongo tonu pē ʻa Sēkope ʻi hono telinga ki he ngaahi lea mei he fanga foha ʻo ʻene tamai he fono. Pea ne ongoʻi leva ʻe Sēkope ʻoku ʻi ai e palopalema. Ongoʻi leva ʻe Sēkope ʻi loto ʻiate ia ʻa e ʻofa ki ʻapi. ʻOku ou tui naʻe manatu ʻa Sēkope ki ʻapi. Pea ko e taimi pē naʻe fanongo ai ʻe Sēkope ʻa e taʻefiemālie ʻa e fanga taʻokete ʻi he fono pea mo e taʻefiemālie ʻa e anga ko ē fakafōtunga ʻa Lēpani, pea mafuli ʻene toʻonga, naʻa ne maʻu leva ʻa e pōpoaki he taimi ko eni pea meia Sihova. ʻIlo ʻe Sihova, kuo mahalo pē fakakaukau ʻa Sihova, kuo ʻosi faitāpuekina ʻa Sēkope, pea faitāpuekina ʻa Lēpani fakafoʻunga pe makatuʻunga ʻia Sēkope mo ʻene faitotonu. Kuo taimi pē ke foki ʻa Sēkope ki ʻapi. Pea naʻe folofola pē ʻa Sihova ia kia Sēkope. Sēkope, foki ki he fonua ʻo ho ngaahi tamai pea mo ho kāinga. Pea te u ʻiate koe. Pea te u ʻiate koe. Hanga ʻe he tohi ko ia Sēnesi vahe 31, veesi 12 pea mo e 13, ʻo fakaʻata mai e fakakaukau ko eni naʻe kiʻi lave ki ai ʻa e ʻeletā ʻanenai, ki he hingoa ko eni Pēteli. ʻUhinga leva eni ʻa Sihova kia Sēkope heʻene folofola ko eni kia Sēkope ʻi he veesi 13 pea mo e veesi 12 ʻo e vahe 31. Ko au ko e ʻOtua ʻo Pēteli. Naʻe ngāue mo faʻa tatali pea faʻa kātaki ʻa Sēkope ʻi he taʻu ʻe 20. Fakatokangaʻi ange. Taʻu ʻe 20 ʻa ʻene ngāue ki heʻene tamai he fono, pea tāpuekina ʻene tamai he fono, tāpuekina ai pea, pea ʻi heʻene faʻa kātaki, naʻe tāpuekina ai ʻe Sihova. Pea kuo ui ʻa Sihova, Sēkope, foki ki ʻapi ki ho fonua, ki he fonua ho kāinga, pea te u ʻiate koe, he ko au ko e ʻOtua ʻo Pēteli. Ko e ʻOtua ʻo Pēteli. Pea kuo ne hanga ʻo fakaʻata mai ʻa e fakakaukau ko eni naʻe lau ki ai ʻa ʻEletā. Ko au ko e ʻOtua, ʻoku ou hifo pea mei langi he vīsone ko ē naʻe ʻoange ko ē kia Sēkope. ʻOku ou hifo mei langi ki māmani. Ko au ko e ʻOtua pē taha ʻoku ou lava hifo ki ho tuʻunga, ke ʻohake koe mei he tuʻunga ko ē ho faingataʻaʻia. Ko au ko e Pēteli. Ko au ko e ʻOtua ʻoku ke hanga ʻo langa ʻa e ngaahi feilaulauʻanga ke fai ai ʻa e lotu. Pea tauhi ai ʻe Sēkope ʻa hono vā pea mo e ʻOtua, pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau manatuʻi ʻo ʻoua naʻa faifai ange pea ngalo. ʻOku ʻafio mai ʻa Sihova ko e Tokaimaʻananga. ʻOku ʻafio mai ʻa Sihova ko e Tokaimaʻananga. Ko ia pē ko e ʻOtua, ʻoku lava ke ne hifo, pea ʻoku talanoa ki ai ʻa e lēsoni talu mei he kamataʻanga e kuata ni ko eni. Hifo ʻa e ʻOtua, fai hotau ngaohi. Taimi ko ē naʻe tō ai ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, hifo ʻa e ʻOtua. Taimi ko ē naʻe langa he faʻahinga tangata fuʻu taua ke nau fakakaukau ke nau hao ki ai, hifo ʻa e ʻOtua. Pea he talanoa ko eni, tangi ʻe he ʻOtua kia Sēkope. Sēkope, foki ki ʻapi. Te u ʻiate koe. Ko au ko e Pēteli. Ko au ko e ʻOtua. Ko au ko e hala. Ko au ko e matapā. Mei māmani ki hēvani. ʻOku ʻikai toe ha hala ia. Ko au pē taha. Pea ko hoʻo faitotonu kiate au, te u faitāpuekina koe. Pea ʻoku ʻomai e fakakaukau mahuʻinga ʻo kitautolu, ʻoku ʻikai ke puli ha meʻa ia kia Sihova. Pea ʻoku mateuteu ʻa Sihova ke ne hifo ki ho tuʻunga, pea mo hoku tuʻunga, ke fai hotau hakeakiʻi. ʻOku mālie e fakakaukau e faifekau ē. Ko e sio ko ē ki he foki ki ʻapi, ʻoku ʻikai pē ke toe loi e fakafalala ko ia. ʻOku ongo mai e foʻi hiva ko eni, ko ʻapi ē, ko ʻapi ē, ko ʻapi tauʻatāina. Fakafetaʻi ē. ʻOku tatali mai ʻa ʻetau Tamai pea mei ʻapi. Foki ʻapi. ʻE Foti. Pea ko eni hili pē eni, pea fakamāpopo mai ʻe Lomani ʻetau lēsoni ē. Ka ko e fakakaukau eni ʻe Foti. Ko eni kuo papau ʻa Sēkope ke mavahe meia Lēpani. Talanoa mai ange ki he foʻi taimi ko ia. Hiki ʻe Sēkope meia Lēpani. Mālō. Mālō ʻaupito, ko e fakakaukau ko eni, ʻoku ʻikai ko ha fakakaukau lelei e taimi ko eni. He naʻe ui ʻe Sēkope ʻa Lia pea mo Lesieli ʻo fakahā ange e fakakaukau ko eni. ʻOku ʻikai ke kei ʻofa ʻa Lēpani mo hono fanga foha ʻiate au. Pea ʻoku tau sio ki he fakakaukau ko eni, ko e hola mai ʻa Sēkope ʻo kumi moʻui mai ki heni, kia Lēpani. Pea kuo tupu ʻo lahi e koloa e tokotaha ko eni, ʻa Lēpani, pea naʻe talanoa mai ki ai e faifekau ʻanenai. Ko e ʻuhinga ko e tāpuaki meia Sēkope. Pea ko eni kuo ʻikai ke na vā lelei, kuo nau tafoki hake ʻo fehiʻa kia Sēkope. Pea fakakaukau ʻa Sēkope ke mavahe. Pea mo e ngaahi talanoa ko eni ʻoku ne hanga ʻo akoʻi kitautolu ʻi he fakakaukau ko eni, ʻosi lave mai e faifekau ia ki he konga lahi ʻo e konga ko eni. Ka ʻoku ne hanga ʻo akoʻi kitautolu he fakakaukau ko eni. He ʻoku tau sio ki he foha ko eni ʻo Lēpani. Maʻu ʻenau moʻui ko e ʻuhinga ko Sēkope. He taimi naʻe kei nofo ai Sēkope mo kinautolu, fehiʻa nautolu ki ai. ʻOku ne hanga ʻo akoʻi kitautolu he fakakaukau. Kapau ʻe ʻi ai ha taha kuo tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua, fakakoloa ʻaki, fakatuʻumālie ʻaki ha faʻahinga koloa, ke nau lelei ai e fāmili ko ē mo nau fiefia ai, ʻoku ʻikai ke tau saiʻia kitautolu ai. Ka ʻoku tau sio ki he fakakaukau ʻoku ne hanga ʻomi kitautolu. ʻOku ne hanga ʻomi e fakakaukau, ko e ivi pea mo e mālohi ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke fakangatangata ia. Te ne hanga ʻo foaki ki ha tokotaha, pe te ne foaki mai kia kitautolu, ʻo kapau te tau talangofua mo fanongo mo hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau, ʻo fakatatali ki he taimi ʻa e ʻOtua. Ko eni ʻoku fakakoloa ki he ʻOtua ia ʻa Sēkope, ʻa e ngaahi tāpuaki ko eni. Pea ʻoku ongoʻi ʻe Lēpani ia ʻe mavahe ʻa Sēkope, ʻe ʻalu ai e tāpuaki ia. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, ʻoku mahuʻinga he talanoa ke tau sio, ʻoku mahuʻinga ke tau fai lelei ki he tokotaha kotoa pē. He ko e tāpuaki ia mei he ʻOtua kiate kitautolu. Mahalo ko e konga siʻi pē ia ʻoku ou fie lave ki he konga ko ia. ʻOku fai fika? ʻE ongo taki kina lēsoni. Fakafetaʻi mo ki he ʻEiki he fakakaukau, ē. ʻOku ne fokotuʻu nounou pē eni Lomani pea ke tuku fakamāpopo mai ʻetau lēsoni. Tatau ai pē lahi e tāpuaki te te fetaulaki mo ia ʻi māmani, ʻe kei fehiʻanekinaʻi pē kita ʻi māmani. ʻOua naʻa tau lata. ʻOua naʻa tau lau ʻa māmani ko ʻapi ia ke fai ai ʻetau fokotuʻu koloa. ʻIo, ne sio ʻa Sēkope ki mataʻu mo hema. Naʻe ʻikai ngata pē monūʻia ʻiate ia, ka ki he fale ʻo ʻene tamai he fono. Ka naʻe ʻikai tonu ke lata ia ai. Kei fekau pē he ʻOtua ke foki ki ʻapi. Ka ko e kiʻi pole pē ʻoku ou ʻoatu ʻe au ia mei heʻetau lēsoni ko ia. ʻOku ʻikai ko hotau ʻapi ē. ʻOku ʻikai ko e feituʻu eni ke tau fokotuʻu koloa ai. ʻOku ʻi ai hotau ʻapi. Fakamālō mai Lomani, ka ke fai pē ʻetau lotu tuku. Fakamālō atu ʻEletā pea pehē ki he faifekau. Fakamālō atu faifekau koeʻuhi ko e fakakaukau ko ena kuo ʻomai. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau pē ia ke fakaʻosi ʻaki ʻetau lēsoni ʻi he uike ni. Ko Sēkope fakalaumālie kitautolu. Pea kuo tau hē mamaʻo fau pē mei ʻapi ē, ʻi he ngaahi ʻuhinga kehekehe. Pea ʻoku tatau ai pē pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau hē ai pē mei ʻapi, ʻoku ʻikai tuku ʻa e kumi mai ʻa e ʻOtua mo e ui ʻoku fai mai. Hangē ko ia naʻa ne fai kia Sēkope. Foki ki ʻapi. Foki ki ʻapi. Pea ko e ui ʻoku fai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, fakafoʻituitui ʻi he houa ni. Foki ki ʻapi. Foki ā ki ʻapi. Ko au eni ʻoku ou talitali atu. ʻOku ou mateuteu ke hifo ki ho tuʻunga ʻi ha taimi pē ke fakafoki koe ki ʻapi. Pea ʻoku ne hanga fakaʻata mai, fakamanatu mai kiate kitautolu ʻa e lau ko ē ʻa e ʻaposetolo ko Paula ʻia Loma, ē. ʻOku ngāue ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē ke lelei ai ʻa kinautolu ʻoku ʻofa kiate ia. ʻĒmeni. Ko e kole ʻa e ʻOtua, foaki mai ho loto, ʻofa mai kiate au, he ko e ʻofa lahi taha kuo fai ʻi he ʻunivēsi ko eni, ko ʻeku ʻofa naʻe fai maʻau. Pea ʻoku ou tui, ko e fakakolekole ʻa e ʻOtua kiate kitautolu houʻeiki fanongo pea mo e laumālie kotoa pē ʻi he houa ni. Tau foki ā ki ʻapi. Ko hotau ʻapi, ko hotau ʻapi, ʻoku tatali mei ai ʻa ʻetau Tamai Fakahēvani. Fai ʻetau lotu, ē. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō pea mau lau tāpuaki ʻi he tāpuaki ʻo e houa ko eni, mau kau fakataha ai ʻi he ako ko e folofola. Mau fakamālō hono ʻomi ʻa e talanoa mahuʻinga pea neongo naʻe ʻi ai e ngaahi fehālaaki ʻi he anga e hala fononga ʻa e tamaioʻeiki ko eni ko Sēkope. Pea mo kinautolu naʻa nau kau ʻi he talanoa ko eni. Ka ko e fungani pea mo e masani ʻo e pōpoaki ʻo e talanoa ko eni. Neongo pe ʻoku fēfē ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa ʻemau fononga, ʻoku kei malava pē ke ke hoko ko e Pēteli kiate kimautolu. Ke ke hifo mei langi ki he māmani ko eni, ki he tuʻunga māʻulalo taha ʻo e moʻui, ke fai homau fakahaofi. Fakafetaʻi he ʻoku ke kei kumi pē mo ui mai kia kimautolu, ke mau foki atu ki ʻapi ki he ʻAfiona. Pea ko eni ʻEiki ko homau loto kotoa eni, ʻoku mau lea fakataha, ʻoku mau fie foki atu ki ʻapi ki he ʻAfiona. Tali ā kimautolu ki ʻapi. Pea neongo ʻoku fēfē ʻemau tōʻonga moʻui mo ʻemau taʻefaitotonu he taimi lahi. Fakafetaʻi pē he ʻoku ke kei tali pē ʻa kimautolu ke mau foki atu ki ʻapi. Ko ia pē ʻa e lotu pea mo e fakafetaʻi ʻoku fai he houa ko eni. ʻI he huafa pē ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Houʻeiki pea mo hotau kāinga fanongo, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e kakato ia ʻetau ako folofola ʻi he lēsoni hiva. Ka ʻoku ʻoatu e fakaafe ke mou toe meʻa mai ki ha pōtalanoa pea mo e lēsoni pe ko e folofola ʻo e lēsoni hono 10. Fakamālō atu ki he faifekau pea mo ʻEletā, pea ki moutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai ki heʻetau polokalama ako folofola. Mou meʻa, ka tau toki felongoaki. Mālō ʻaupito.